Une volte, cuant che lis rivalitâts fra cjampanîi a jerin une vore plui vivarosis, i zovins a fasevin a gare a cui che al rivave a strambolotâ piês il non dal paîs rivâl. Ce che al tone a la marine, a Bertiûl no àn farine, chei di Vuerc no àn sâl, chei di Flambri a van di mâl. Al capite dispès che al sedi ancje il non dal paîs che al è cause di stracapiments o doplis sens. No pensarês mighe che dome inte Basse a sedin detulis e strambolots di cheste fate. Spiçait lis orelis che cumò us puarti dapardut te Furlanie. Damâr, par esempli, nol centre nuie cul marum, ma al ven fûr di un ciert Adamâr. Cussì Caprive no à nuie ce viodi cun lis cjavris, ma e ven dal sloven e vûl dî urtiis. E Cjavalì nol jere il lûc dai cjavai, invezit Lovarie e Orsarie a cjapin il lôr non propite dai lôfs e dai ors. Tancj a son ancje i toponims che a derivin la lôr strambetât di cualchi funzionari talian mataran, raventât chenti tal 1866 o tal 1919, che al à pensât ben di cjoliju vie secula seculorum. Il câs plui cognossût al è chel di Muscli, deventât Muscoli. Fossial almancul nassût li Primo Carnera, impen che a Secuals. Altri câs al tocje Camporosso, Cjamparòs. Cui mai pensaressial, vuê, che il toponim sloven origjinari, Žabnice, al vûl dî cjamp dai crots, intindint i animâi, si capìs. Se un, invezit, al vûl pensâ mâl dai nons di Culino Grando e Piçulo, si dismentee che di chês bandis la O e vâl E. Par Davâr, no si è sigûrs su la lidrîs di chel non, ma clâr al è che nol vedi a ce fâ cu la innomenade opare di Molière. Redipuglia, Redipulie, no i jentre nuie cu la Pulie. Al è un non sloven, Rodopolie, ven a stâi cjamp svegrât, che dopo al è deventât Sredipolie, tal mieç dal cjamp. Fiaschetti di Cjanive si riferìs a une risultive di aghe, no di vin, e Godie nol à nuie a ce fâ cul gjoldi, ma al ricuarde cul so non il passaç dal secul V dopo di Crist des popolazions gotichis. Infin, se e je une false crodince che i inglês a bevin il tè aes 5, e je ancjetant false chê di pensâ aes tisanis in cont de citadine di Tisane. Jo cumò o voi a Rivarote, là che il mus al trote e il biroç al va. Il vuestri paîs cemût vegnial strambolotât? Viodìn cui che al vinç la cope dal paîs strambît piês. Us spieti tai coments. Mandi!